Hanik' nixh unin, yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti' yet Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a', tinanh xjab'epax hunxa ni'an kuy ik'ti': Ej no' noq' ma elkanh tet yahaw, hakti' sb'i paxo, oximi cheyoche heyab'e. Tolob' hune' ya' mimi'la, nimankanoj schiyo ya', ay no' ixnam, ay pax no' icham chiyo. Ab' ma apni naj ni'an yitxikin ya' sk'atanh, yuxin yilal ya' hune' no' icham chiyo, yalni ya'. Ay k'anab' aya, ma elkanh no' icham chiyo, ma tokanoj kolo' no' xol nhah. Haktu' mahu yilniayoj sb'a no' yeb' hunxa no' mis, ma elpaxkanh tet yahaw. Huneb' tu' ma yilnipaxayoj sb'a no' icham chiyo yeb' no' mis hune' metx tx'i', elnajtik'apaxkanh yatut. Haxa yet ma yilni no', tzujanxapaxikoj hune' no' cheh yinh no'. Haktu' mahu yetb'inhen sb'a no' skanhk'onhal. Yet ma ay numnahi, ma ok no' saya' b'ay chu skan wayoj, k'uxan ma ilcha hune' ni'an ch'im nhah yu no'. Tonhe ay huntaq'an eb' naj winaj ayiktoj yul te', elq'om eb' naj. Yunhe xiwkanh eb' naj, hunnhe mahu yawikanh no' skanhk'onhal. Ma elkanh eb' naj elq'om. Haktu' mahu yoktoj no' yul te' ni'an nhah. Ma slonikantoj no' sunil itah ayahtoj sat mexhah. Ay k'anab' aya, ma meltzo eb' naj ichamtaj elq'om hunekxa. Yet yokxatoj eb' naj yul te' ni'an nhah yalni, ma el swayanh skanhk'onhal no' nixhtej noq'. Ma ichikoj no' yawi yinh eb' naj. Yinhxanhe anhe ma eltij eb' naj. Matxa mak ma meltzohi. Kaw tzalalal yekanoj no' nixhtej noq' yik hune' ak' yatut ma nacha yu. Hakti' xin nixh unin, japnixanpax yinh slahob'al hune' ni'an kuy ik'ti' ti', yaja' yilal jinipaxiltoj hune' ni'an kuywab'al chal yinh hakti' la. Yet yamanonh q'a' aytoj yip yul konuq'. Yet yamanonh q'a'to ch'ab'elax tzet xjala. Yilal koyamanil mach b'aq'in xkopohtoj kob'a. Hakti' xin nixh unin xjalpaxiltoj teyet. Kaw cheyil heb'a, kaw chetanhe heb'a, jilwej kob'a. Kri kri, kri kri, kri kri, saspit ngan pit kri kri, kri kri, kri kri, saspit ngan pit kri kri. Kok ulie kos sap no sen sap ni no ingking. Nisteh silsil kau cani kos.